Kaimba, Roi David. Ngidi na mukelenge Padou Kaimba, omutelekanga manyimbo andi omulondanga, ne na mukelenge Roi David. Ke Roi David po wa mawela sono, ne Roi David wimbanga na mukelenge Padou Kaimba. Mwanda wa bana betu bayuke amba bya bine i banwe, lwimbo nansha lumo, mutukubile ko ka kapela, kumeso kwa kwendelela. Fwena ike twimbe i mukanda ye utompwele, udila i nandi wafwile. Wafweka imba a Padu unene mu nsambu, ndidile i mama wa kwami. Simvuluka ye vo, neteneka ye wa kilonga, kilala ye vo tulo. Milangwe, yo, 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 milangwe, zani mama walala. Milangwe, nafwe mitompwe, i mama wami wansiye. Fwena ike twimbe i mukanda ye utompwele, udila i nandi wafwile. Wafweka imba a Padu unene mu nsambu, ndidile i mama wa kwami. Simvuluka ye vo, neteneka ye wa kilonga, kilala ye vo tulo. Milangwe, yo, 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 milangwe, zani mama walala. Milangwe, nafwe mitompwe, i mama wami wansiye. Mukelenge Padou, tuyukile po kyenu kitango kya wimba, mwikitanga namanyi? Orchestre yetu tuyitanga bu i Staff Kipwano ne Bantu. Mukulumpe wa ino Staff Kipwano i anyi? Ika mwa enka Padou Kaimba, i mumenishi wayo. Mwikalanga mo bunga mu kyenu kitango kya wimba? Twikalanga mo buna. Buna anyi ne anyi? Twikalanga mo na mwa mwine titulaire Padou Kaimba. Mudi ne wa bubidi mwimbi nami yao, Kaimba Roi David. Mudi ne ba madame bami babidi, Lolo Jeti. Ne anyi? Ne Lolo Mujinga, ba bakaji ba kwami bao. Udi na bakaji babidi? Mwana mulume. Ok, ça va. Mu Lumbashi wemuleta mo i mingilo nyi, i kika kimuletele mu kibunji kya Lumbashi? Mu kibunji kya Lumbashi, twibaye kutula misongo ya mbutwile wami wa Padou Kaimba, Mutyombelo wa Ilunga. Ubutwile Padou Kaimba, wakele wa Samvula, wadi wikala mu kibunji kya Kamina, wabela misongo ya meso, ebo naile kulwa nandi kono kumutula ku kyundapilo kikatampe, bamundape. I projet ka yo mudi nayo muno mu Lumbashi, yo musa kulonga, nansha ke mudi kala balongi, itala mingilo yenu ya wimba? Projet ku muntu yense wa kusaka amba Kaimba waiya, tumumone, etulongele ko manyimbo, nyi bika byabyo kala tudi d'accord ne tudi capable. Pano shi muntu walonda ino manga yetu ya dyalelo, Ditumba dya Kwetu, ukimba kwimumona, banwe ba twimba bubidi, uwanya kwimumona namanyi? Uwanya kwitumona mu adresse ino ya La Colombe, mu Kenya. Donc, mudi mu Mitwaba na Kasumbalesa. Mu Kenya, mwanya kuleta bidi kibalwa, kumeso kwa twendelele, kibalwa kya muntu nansha udi mukimba wemwita. 099 00 28 087. Wanya kwanza mo? 099, 099, 00, 00, 28, 28, 087. 087. Sasa, ke tuyukile po mu myanda yenu ya wimba, mukelenge Padou Kaimba, mwimbilanga mu kibunji ka? So kwanza mukelenge Roi David nandi kumwipangula, mukelenge Roi David, mwikalanga mwimbila kwepi? Batwe twimbilanga mu territoire yetu ya Malemba Nkulu. Mu kibunji ka? Mu Malemba monka. Mu Malemba centre. Centre. Malemba centre, mwikalanga mu quartier ka? Batwe twikalanga mu quartier Kyamakanza. Quartier Kyamakanza. Ka mwanda wa kwimbila muntu lwimbo, ma condition ekalanga i ma condition ka? Ke tudi po na ma condition makatampe, batwe twi ba artiste tu, shi muntu wayamba Padou Kaimba, munongele lwimbo, twamulombola ka wanu wanu waleta, twamukubila a cappella, batwe ke tuyendela. Ulanga muntu shi we muva lupeto lu mwikalanga mulomba, muntu shi ke mumwimbila lwimbo, mupane composition, mwikalanga mulonga na shaka kitatyi kinga kumeso kwa lwimbo kutamba? Wa mwanda upela, mwanda mingilo ya miaka ke tudi bejena yenu mingilo, kufwa tu kwa 2 jours lwimbo lwatamba. Kufwa kwa 2 jours. Wanena ma mingilo ya miaka, mwanjile wenu wimba mu mwaka ka? Muno mu wimba wami, ami wa naanjile mu 2002, na mufunishi Leroy. Ayo wadi mu kitango kia mufunishi Leroy. Bana Kiolemena. Ya. Bana Kiolemena. Wanya kwitwimbila kadi muna shaka mo, ko mwaimbile mu kitango kina mukelenge Leroy, lwimbo lwa mane lwa lwimbo lwatumba tu biyampe, lo mwaimbile nandi. Ilwa mitompwe yo tudila batwe, ika kimu wafwa mwifwane. Papa Kikunda udila umuvuluka nyeke, ika kimu wabo ontela. Ke yo mitompwe ino yabakisila, yo tudila batwe mumvwapo. I Papa Kikunda umukimba nyeke. Ano ye manyimbo tatu imana mufunisile wa. Kaka kinji kwaimba titre ya lwimbo bika? Lwimbo lwa kodila mukulumpe Kakimu wafwile kwetu ku Bukama wa mbebe. Lwadi lwimbo lwa bulanda, twadi tudila patron Kakimu, patron wadi wa kiombo kia mumi. Patron Kakimu wa kiombo kia mumi ke mulanda, mulanda i mufu ufwile. Mukelenge Roi David, tukile ponobe wanjile ka mu kitango kia mukelenge Padou, ye mo utambile nyi wanjile kudi ko wanjile? Mwa nganjile ka mu kino kitango kia mukelenge Padou. Mwimbanga manyimbo a kidilo nyi mwimbanga manyimbo angi a bumi, a bikuwa wonyi, mwimbanga manyimbo a kidilo? Twimbanga manyimbo onso kulondokana na musakila muntu. Ulanga kudi tukima ma conseil. Ulanga mwanya kwitwimbila ko lwimbo lukwabo, ka a cappella lwimbo lukwabo, ke lwa kidilo ho, lwa nani mikwabo, lwa mianda mikwabo. Biyampe twanya kwilwimba. Bilongwa, ntompola bio bilongwa. Ilwa mitompo nkwambe unena kwandi wa kulondwa londwa, bamba bane kunonda nonda mpata. Na bikishoto kia mubunga sampe. Bio mwanguba bia nzekala ne palelo. Bilongwa, ntompola bio bilongwa. Ilwa mitompo nkwambe unena kwandi wa kulondwa londwa, bamba bane kunonda nonda mpata. Na bikishoto kia mubunga sampe. Bio mwanguba bia nzekala ne palelo. Ilwa mitompo nkwambe unena bio po. Kashi ka manyingi ko mukumanga biabio mukwete mulonda, ne mwanze ukrezere mwamwene bio. Ka mwanzilanga ne muntu yense, eh. Kio mwanshikwa lelo ami wiki ebi. Ilwa mitompo nkwambe unena bio po. Kashi ka manyingi ko mukumanga biabio mukwete mulonda, ne mwanze ukrezere mwamwene bio. Ka mwanzilanga ne muntu yense, eh. Kio mwanshikwa lelo ami wiki ebi. Biyampe nalanga bano bonso muna kwitulonda, ko tumona patron Mobali King Fashion, witulonda mu kino kiaba, ko tumona patron Ilunga Kaima, ne bakwabo betulonda mu kino kiaba. Ke tukile ku mukelenge Padou Kaimba, mu wimba wenu wo mwimbanga, i banyi bekalanga bemukwashako, nansha bemulunga kuboko, na katye katye, bana bene mubetanga ba manager? Kudi kifwa ba mukulumpe Dali Mwenge, muno mu Lumbashi, bekalanga betukwashako nabo. I musabuka wanya kutuma ku bonso bo kimba, wanya kukukwasha, bakukimbanga mwanda kukukwasha, ukibasa kwila musabuka. I kuyafwisha ko bidi kintu kibajinji ne kwibemuna, mwanda batwe twimbilanga kunja kwetu ku Malemba Nkulu, ke miaka kasha twanza kwimba, ne kufika mu Lumbashi mpika. Ino dia twelele tuluve tudimo, nansha twadi na ma difficulté kampanda, twafika nabia ne kula bana betu bonso, ma membre, ma staff betu bonso, ma fanatique betu bonso. Oui, tudi muno, kuyo wadi na kisilwa kia kunena mba ngi na besoin ya lwimbo lwa bulanda nyi, lwa bika, bionso tudi capable kumwimbila, ne kwitukwashako, mwa kusa kujokela mwanda twadi kutula misongo, tudi kwa mwa kulongana manyi, mwa kujokela kwetu ku Malemba Nkulu. Muntu udi na mutima wa lusa weja kwitukwashako na ka transport, twamana kumvwa mwa kulongana manyi, mwa kujokela kwetu. Muntu udi na mutima wa lusa, aba ke bo batwimba, mukelenge Padou Kaimba, mukelenge Roi David, bekalanga bemba manyimbo mayampe, bembilanga kwetu ku Malemba Nkulu, ino baile mwanda wa kutula mbutwile wabo mu kibundi kia Lumbashi wadi na misongo, bakimba kwitula ne kujokela kwetu. Banya kwibamonako, ka kifula, ka kitumbula, ka sukadi, ka kwibakwashako mwa kujokela, bikalonga biyampe. Mwi bavule betulonda mu kino kiaba, mulonda Ditumba dia Kwetu, shi mukwashako bambutwile betu, mukwashako bana betu, bekalanga bemba mwanda wa muzo wetu, nabia bikalonga biyampe. Mukelenge Roi David, ke tukile bo, kiobe kia mfulo. Kiami kia mfulo nami. Tuwalombe tukamu betu bafane kadi, twaile muno mu Lumbashi, twadile misongo, ke twadi ko na makuta awanya mwa kuketujokeleja kwetu kunja, tulombako ku bonso betu bafane, betukwasheko na ka bukwashi mwa kajokela, dia dio yadi winami, dio nadi nadi. Kiobe kia mfulo, mukelenge Padou Kaimba, kiobe kia mfulo. Biyampe tweshadika nenu, bana betu bonso, surtout patron Dali Mwenge, ne wa kwa Njilunga, bantu ba kwa bishika kwitukwashako nabo mu mianda tala transport, mwanda tuyafwishako nabo bikatampe, ne siku ya tangijila, mukaji kabo, ba papa Mulongo wa Kumato Jeremy, twemwimuna, ba tata Solomon, twemwimuna, i bangi bangi, ketubwa kutela bonso. Mwafwako, i twadi na mukelenge Padou Kaimba ne mukelenge Roi David, bo mwadi mulonda mu manga yetu ya Ditumba dia Kwetu, ku bisambu bietu bia luvula bia Kiluba TV, ako ko twimuna mukelenge Dali Mwenge, ko twimuna patron Mobali King Fashion, ko twimuna mukelenge Williams Kitwa, ko twimuna mukelenge Patient Tusino Delas, twaimuna Lolo Kitwa Kilinda Mart, twaimuna tata Ndala Mbayo Ghislain, naimuna Kafamba ka kwami, Karin Kabongo. Ne bano bonso bavule badi betulonda mu manga yetu ya Ditumba dia Kwetu ku bisamba ya luvula bietu nansha bisanji bietu bia Kiluba TV. Ino wadi ukwete mukonzo wa nkwadi wenu wa nyeke, Brick-Mas Kabongo, mwana Muluba ne nsungu, muti mubedi ko nyuma, shakabanga yonso ya shalake misambo.